Oh, Budak ni ngomongi aku pasti, eh. Dio dak tahu mentang aku ni di sini ni tinggal di kosan, begawe dak, pengangguran ini. Tamatan sarjana dak salah-salah ni. Dio dak tahu mak aku di dusun tu punyo kilang minyak. Gaya aku sampai minyak ni. Tunggu kau, telpon kau. Halo, assalamualaikum, Mak. Ai, Mak, aku dak tahu-menau, Mak. Keturunan kito dari wong soge di dusun ni keno hino wong di kota ni, Mak. Aku diomongi wong pengangguran tek duit ni, keno jadi bahan omongan wong, aku bahan gibah nian. Cak mak-mak kalu budak di sini. Eh, tolong kirimke, Mak, duit 10 juta, aku nak ngambek rumah, aku nak tunjuk aku pacak ngambek rumah, Mak, eh. Aku nak DP rumah 10 juta be, ye. Nah, makasih, Mak. Nah, Mbak, untuk rumah sebagus ini, aku ni punyo duit 10 juta, kiro-kiro cukup dak untuk DP-nyo, Mbak? Oh, tenang be, Kak, kito di sini DP-nyo cukup 50.000. Hah? 10 juta masih cosok dek kakak itu. 50.000? Benar, Kak, 50.000 kito cukup. Sumpah? Sumpah, Kak. Kita bantu jelasin ya, Kak, ya. Untuk di sini nama perumahan kita Grand Family Ceria. Lokasi kita di Jalan Luman Meranti, Sematang Borang. Perumahan kita ini bentuk desainnya Eropa, Kak. Dari dinding itu ke plafon tuh, panjangnya tuh, tingginya 4 meter. Terus juga plafon kita itu bentuk modelnya ngetraf, Kak, bukannya yang biasa kayak gitu. Oh, ini masuk kotamadya masih? Kotamadya kita di sini, Kak, masih. Untuk tipenya kita tuh 36, Kak, luas tanahnya 80 meter. Dan untuk fasilitasnya kita ada taman bermain anak, musola, pagar keliling komplek, pagar keliling rumah, jalan cor, dan pos jaga, Kak. Nah, Kak, untuk lamo angsuran kito ni ado 15 tahun sampai 20 tahun, Kak, dengan angsuran murah. Terus jugo DP cukup 50.000 tanpa embel-embel, Kak. Oh, ya sudah, Mbak, percaya dulu aku ngambek sikok. Tapi Boleh, Kak. Nah, carike yang agak jauh dikit, Mbak, ujung sekali. Aku ni, Mbak, kalu dekat wong galak tu keno gibah. Oh, oke, siap, Kak. Aku ni habis kena gibah tu lah, ambil rumah ni. Ya, Mbak. Ya, Kak. Tolong ejo ya, Kak. Ah, bisa. Mudah lah itu. Makasih, Mbak. Iya, Kak, sama-sama, Kak. Iya. Makasih, Mbak. Hihi, DP rumah murah. Siso duit masih 9.900.000 sekian-sekian. Pacak happy malam ini. Hai. Nah, budak ni lah di sini pulok. Oh, Dek. Masih cak ni? Hah? Cak pakaman. Apa ni? Adik dari batu rata ni. Zaman kau tak cak ni. Itu lagi, guys.